Gila tout moun, jòdla an kay montré zòt plizyè diférans ant lang Gwadloup é lang Ayiti. Alòs, an prèmyé tan-la, jan nou ka fè pliryèl-la pa menm parèy. Davwa, an Gwadloup nou ka mèt sé la, é an Ayiti yo ka mété yo dèyè a mo-la. Kontèl, an Gwadloup moun ké di, misyé pèdi tout sé fèy-la. Men an Ayiti yo ké di, misyé a té pèdi tout fèy yo. Lè ou gadé, an pliryèl-la, sé pwonon a démonstrasyon-la ka tounen. Padavwa an Gwadloup yo ka di, sé lasa, men an Ayiti yo ka di, sa yo. Kontèl, an pa konnèt timoun-lasa ka tounen an, mwen pa konnen moun sa yo. Apré sa, an lang Gwadloup, lè on moun ka di tim-tim pou on divinèt, moun ka réponn bwa sèk. An lang Ayiti, yo simyé réponn é bwa chèch. Ti zannimo-lasa, an Gwadloup, yo ka rélé sa zandoli oben zandòl, men an Ayiti, yo ka kriyé'y zandolit. On fritay.